เทพนี่นะ อีกเบอร์นี่แหละ ปี 2026 นี่ สิเกิดพายุ เกิดพายุน้ำท่วมถล่ม น้ำท่วมถล่มอีก เทพถล่ม อยู่ไทยก็ดินยุบ 50 เมตรบ่ ไทยบ่ บ่ กรุงเทพ เออ อยู่ไทย อยู่กรุงเทพนะ เขาทำนายได้ ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง แล้วก็เกิดแทบปีด้านี่ แต่งปีสอง อันนี้อันน่ะ สงครามโลกครั้งที่สามนี่เกิดขึ้นเจ็ดประเทศบ่มีชื่อในโลก บ่มีชื่อในโลก เออ หนึ่งเนี่ยเป็นอเมริกา สอง อันน่ะรัสเซีย สาม จีน สี่ ญี่ปุ่น ห้า เกาหลีเหนือ หก เกาหลีใต้ เจ็ด อันอิสราเอล หมดบ่มีชื่อในโลก แปลว่าเขาสิยิงขีปนาวุธใช่ปะ เออ หมดเลย ข้าวบุญเกิดบอก ผู้ใดทำนาย โอ้ อาจารย์ อาจารย์ วิทยุว่าเป็นอย่างโทรทัศน์ นะ ลงเฟซนี่นะ ผมก็ ลงเฟซ อาจารย์เพิ่นนั่นนะ เออ ยังเหลือห้าประเทศ เฮ็ดนาเลี้ยงโลก นั่นต้องมีลาวเนาะ อันนั้นตะเวนออกกลาง มีเงินมันไหลมาลาว มีมาห้าประเทศ มีลาว เวียดนาม มีไทย มีอันกัมพูชา มีเวียดนาม ห้าประเทศ มีเวียดนาม เลี้ยงเขา เลี้ยงโลก เข้าเลยแพง แล้วก็เป็นโลละพันเหรียญพุ้นแหละ โอ้ โลละพันเหรียญ รวยตายเลย แล้วก็อาจารย์คนนี้ อาจารย์ภาค ขอโทษขออภัยเพิ่นเอาแด่ ว่า โอ้ เป็นตายาก ก็มันแจ้งนะ จังเอามาถ่ายวิดีโอ นี่ กล้องแจ้งดี ถ่ายวิดีโอส่งวอทแอปเข้าหน่วยนั้น แล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊ก โพสต์ลงติ๊กต็อก ยูทูบ เดี๋ยวนี้เฟซบุ๊กได้เงินได้ เล่นเฟซบุ๊ก เรากำลังสร้าง เราได้สร้างได้สองมื้อแล้ว อัดคลิปลง เอาอยู่เพิ่มเลย เอาบัญชีธนาคารการค้า เสร็จแล้วเขาก็โอนเข้าให้ ก็เบิ่งล้านวิวได้หมื่นกว่าบาท ได้สิบปลายล้าน ล้านวิว เขาได้ผลอะไร เขาได้ผลประโยชน์อะไร เอ้า เขาเบิ่ง เขาก็ได้เงิน เอ้ย ผู้ใดเบิ่งหลายเงินก็เบิดไว ตัวอย่างว่าตั้งสามมื้อสิบพันเนาะ เบิ่งไปได้แต่มื้อเดียวสองมื้อ เติมซะอีก เขาก็ได้เงินเนาะ อันเงิน บัดนี้ล้านคนเบิ่ง บัดนี้ได้เท่าไหร่จ้ะวะ เงินนั้นเป็นพวกนี้ว่าเป็นพวกเฮานะ เออ ผู้เบิ่งน่ะ เออ บ่แม่น บริษัทแบ่งมาให้เฮา ก็คิดว่ามันมาแต่ไส ก็ยังงงได้ นี่พวกก็งงคือกันเลย คนจ้าน่ะก็ยังคิดว่ามันมาแต่ไส ถ้าว่าเบิ่งเขาเด้อ แชร์ให้เด้อ ซั่นจั่งซี้นะ เออ คืออันน่ะ อันคำพุทธ ยศ คำแสงนี่เนาะ แล้วแชร์ให้เด้อ เบิ่งให้ได้ มันได้อันนี้นะ มันเท่านั้นร้อย เท่านี้ร้อย แม่นได้แต่พวกนี้บ่ เออ ได้พวกเบิ่งนี่ ว่าคือเฮาได้เบิ่งเจ้า เจ้าลงแล้วค่อยละเบิ่งเนาะ เบิ่งแล้วเงินแทนที่จะได้ชั่วโมงหนึ่งมาได้ 40 นาที เงินนั่นน่ะ ละเบิดบ่ เออ โอ้ เขาได้นำผู้เบิ่ง เป็นผู้เบิ่ง เขาได้นำเขาเบิ่ง เขาเจ้าว่า คนนั้นละ เบิด เขาได้นำกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ผู้เบิ่ง คนนั้นจะเข้าใจเรื่องนี้เนาะ คนนั้นละคือว่า เม็ดเงินที่เอามาแต่กันเลย หรือว่าเรามีธนาคาร แบบคือสมัยก่อนกับโทรทัศน์นะ ถ้าเบิ่งโทรทัศน์หลาย เขาก็ได้เงินหลาย ได้คนเบิ่งหลายให้ได้เงินหลาย เห็นบ่ อันมวยก็มวยวันช่องวันน่ะนะ คนเบิ่งหลายแล้วเขาแจกโบนัสน่ะนะ คนเบิ่งหลายได้เงินหลาย เอาเบิ่งแล้วเปลืองไฟเดี๋ยวนี้ เสียบเบิ่งโทรทัศน์ที่เปลืองไฟ เสียค่าไฟ เสียค่า เวลาเบิ่งแล้วเขาได้นะ นอนบินนะ มาเมื่อยเมื่อย กินยาเซยไป จะไปโรงหมอเลยเหรอ หรือจะไปเวียงไปเลย โอ้ย ไปเอาแม่เฒ่าไปโรงหมอ โอ้ กันได้แนวนี้ เห็นบ่เพลง เพลงอันอยากเป็นลูกเขยบ่ ใส่ใจแต่มอง ใส่มองแต่ป่า ได้สองสามร้อยล้านวิวก็ได้ ล้านวิวแล้วก็ได้หมื่นกว่าบาท ได้สิบปลายล้านต่อล้านวิว บัดนี้ 100 200 ล้านวิวเด้อ 200 ล้านได้เท่าเลิศจ้ะวะ ล้านวิวนี่ได้ แล้ว 10 ล้านวิวก็ได้เด้ แสนปลายบาท แสนปลายบาทก็ตกอยู่ 70 ปลายล้าน หรือ 100 ปลายล้าน บัดนี้ 100 ล้านวิวได้ บัดนี้ 200 ล้านวิว บัดนี้เดือนบ่แม่น สมพร 10 ล้านวิว เขียนอันเขาเฮ็ดอยู่หั่นละ อันนั้นเขาหั่นหมื่นคนนี่ อันพันต่อครั้งนี่เนาะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ว่าได้ละ เออ นั่นแหละ เออ ก็ดูกันนี่แบบ เฟซบุ๊กก็ได้แล้ว คันเจ้าฮู้เล่นบัดนี้ บ่จื้อ ก็เบิดแล้ว ก็มีแต่ฮู้แต่โทรเป็นฮับเนาะ เล่นกับมัน ฟังลำฟังเอ่ยไปแบบถ่ายรูปถ่ายกันธรรมดานี่ คือเขาไป ก็แบบแต่ละมื้อให้ต้องมีลงคลิปได้ แต่ละมื้อ บ่ลงทุกมื้อก็ได้ขะน้อย บางมื้อลงก็ได้ แต่ว่ามีคนเบิ่ง คันลงคลิปหนึ่ง คันมีคนเบิ่งหลายก็ได้ แต่ว่าเขาให้ลงคลิปสม่ำเสมอ ให้มันคนเบิ่งหลายอะ คือบัวไล เออ บัวไลอะ เออ บัวไล กินตำบักหุ่งก้อยหอยต้มปลา ยังได้เงินเป็นเฮือน ได้ดินได้เฮือน เอาเป็นเฮือน แต่ละมื้อต้องมีคลิปลงให้เขาเบิ่ง บัวไลเดือนหนึ่ง 100 ล้านบ่หลุดละ น้องมันมีอัน เขาถ่ายวิดีโอเด้ ลงไปในเพจให้เขาเบิ่งนะ เขาเบิ่งก็กดไป กดไลค์ไป กดถูกใจไป กดติดตามไป นี่ๆ นะ พอเขาถือว่าซ่ามันขึ้น ซ่ามันขึ้น เดือน เผาเมื่อยนี่เนาะ นอนเลยเฮ็ดติ๊กต็อกแล้วขึ้นมา นั่น เผาบุญกิน เจ้ามัน มันคือมันเอามาแต่กะละเช้า มันเฮ็ด แล้วสิมันซักเจ้าแล้ว ตัวนี้แหละมันได้ มันเนอะ มันลาวเนอะ มันรวมเนอะ ปีนี้น่ะ ปีเมื่อไหร่ ได้กินซุมเดียวก็ เออ เออ มีลำอันนึงก็ อันลำเมื่อยนะ เออ ชื่อชาวบ้านกันเลยเนาะ วันนี้จะเอานอนนะ มันมีไทเบน เอาเข้านะ เขาเสี่ยงนะ มีไทเมื่อย มีไทพร้อม แม่นเออ เออ เอาเข้า แม่น แม่นเอามาแต่กะเลิกเงินน่ะ หัวหน้า มันบ่มีเงิน เอ๊ะ แม่นหรือว่าผู้เจ้าว่าบ่มีเนี่ย เอ้ย อันเงินนั่นเด้นะ คือวางแล้วนี่เด้ ปากเลยละ ผมพัดออกเวียกผมนานแล้วเนาะ เออ ผมพัดน่ะ เออ ออกก็เฉพาะจะบ่ออกอันผ้าอันนั้นเนาะ ออกอัน ว่าเขาจะกะบ่เล่นนั่นแหละ เขาบ่นิยมนั่นแหละ อันน่ะ ว่าดูก็ขอฟังลำเปิ้อ บ่ได้แหละ บ่ได้ละ เขาปิดละ เขา เออ มันยึดพวกอันนี้ โทรศัพท์ เปิดโทรศัพท์มันปิด